ꞌPi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmự ꞌnị ꞌnớ, ꞌa ꞌna phủ ꞌmía, phủ ꞌmía ải ꞌminh Diêm lo lỏ. ꞌA ꞌna lỏ ꞌhướn ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌsịn ꞌnớ ꞌmới phủ ꞌmía ꞌsúm khỏi kéng ꞌva bản ꞌvẹ cá kêng ꞌnặm ti. ꞌSịn ꞌnớ phaư ꞌcọ au căn ꞌmá tủm ꞌtốm, ꞌgới ải sau ꞌcọ lảu ké ꞌnớ ꞌcọ kin ế lai ꞌpáy ꞌnớ ꞌsịn ꞌnớ. ꞌCọ ꞌnhại ꞌmá ꞌhướn tảu ꞌmá ꞌhướn lửa ꞌmá ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn khay ꞌnớ au căn ꞌnhại ꞌmá cá ꞌhướn ꞌna, au ꞌdím kiểm ꞌsịn ꞌna. ꞌSịn ꞌnớ dú ꞌa, ꞌdím kiểm. Ác lai ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌdím kiểm. ꞌNọng ꞌna ải Diêm ꞌminh. ꞌSịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị ꞌnớ ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌcọ, ꞌtứ ꞌva phủ ꞌmía ꞌquám khỏi kéng ꞌva phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌnớ, phaư ꞌcọ báu ꞌchư phủ báo ꞌmía sau ꞌpi ꞌnọng ơi. Săng điêu. Phaư ꞌcọ pua súp ꞌmía tó. ꞌHáu ꞌva khay ꞌchí so tham ꞌnọng ꞌnung sau, dú ꞌa cuông bản điêu ꞌa hoặc ꞌcọ dú ꞌcọ lau ꞌsúm khỏi ꞌcọ ꞌhế ꞌhụ ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌSịn ꞌna ꞌchí hảư ꞌnọng au ꞌtố ꞌnớ. Khay ꞌnọng ꞌnung ꞌa, ꞌtố ꞌtứ bản ꞌsáng ꞌa, ꞌva ꞌmía ꞌtứ bản ꞌsáng ꞌna. Khay ꞌnọng ꞌnung ꞌnọng đuối ꞌnị, au ꞌnọng cuông bản ꞌnị hả, hoặc ꞌcọ lau ꞌmá ꞌsịn ꞌnị. Khay ta ꞌchạu ꞌnớ ꞌlạ au ꞌmía bản Bòn Sương Đốn. Lỏ au té ꞌlạ 2000. Au ꞌmía té 2000 lỏ ꞌváng căn. 2015 lỏ ꞌváng căn. Lỏ chắng ꞌva ꞌmía song lỏ hai, ꞌmía khay lỏ 2016. Đa au căn ó ꞌmí ꞌva ꞌlạ. Song lan. Song lan, ꞌva ꞌlạ. ꞌTứ ꞌva lỏ khay đa au, khay phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung đa au căn ꞌnị ꞌkị pi ꞌlẹo đê ꞌnọng? 15 pi. 5 pi. 15 pi. ꞌMía cáu ꞌnị 15 pi. ꞌMía cáu. Au căn ꞌnị 15 pi đa ꞌváng. Số ꞌva căn ꞌnị kin ꞌnị cá ꞌmón é, ꞌmía ꞌcọ báu ꞌnặn, chả chảu báu ꞌnặn sau é, đa ꞌváng. Khay đa, ꞌnị đa pua súp ꞌmía tó ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnị đa ꞌnọng ꞌnung ꞌnị đa phủ ꞌmía căn ꞌnớ. Khay đa lăng ꞌmí đa phả ꞌnọi ꞌnưng đa, phả ꞌnưng đa 2016. Khay phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmí ꞌnọi ꞌmí ta nẳng căn ꞌnớ. Phả ꞌnưng 2016, 2018. ꞌA ꞌna ꞌgới ải ꞌtẹ ꞌbuôn ꞌhịn ꞌnớ ꞌvới, ꞌa ꞌnặn báu ꞌmí ꞌnọi ꞌmí ta nẳng căn khay ꞌna. Pua điêu ꞌmía cỏn thôi. ꞌTô ꞌnọi ꞌnớ pét ꞌcốn. ꞌTứ ꞌva ꞌlẹo ꞌlụk síp ꞌlụk tó ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌlụk ꞌhướn ꞌna ꞌhướn lăng. Cá mết pé ꞌcốn ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ăn đi chảu. Chảu hák ꞌchư pưai ꞌna, sau ꞌlé ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌna. ꞌLụk lan ꞌna, ꞌna, pang khay ꞌnớ. Cá ꞌlụk, cá ꞌmía, cá phua, cá ꞌdọn ꞌnớ lỏ pé ꞌcốn. ꞌMướng ꞌa, văn hóa. ꞌTẹ ꞌnớ, ꞌdọn ꞌnớ, ꞌmướng ꞌnớ, ꞌmướng ꞌnớ. Comment ꞌnớ, comment ꞌnớ, ꞌpi hăng ꞌnị. Khỏi ꞌnớ ꞌlụk lan ꞌnớ, hả, là phaư đảy pên hang pên háng, ꞌchí là phủ ꞌmía song, phủ ꞌmía ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Phủ ꞌcốn song khỏi ꞌtẹ ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. Ăn hả ꞌchí lông biên ꞌna, hua chaư căn ꞌchí ꞌnớ, ꞌnhá hua ꞌsúm khỏi ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌChí lông biên ꞌna, phủ ꞌmía ꞌnọng ꞌnung. ꞌChí khắp ꞌbuôn ꞌnọi ꞌvới ꞌpi ꞌnọng ơi. Đé ꞌvái ꞌnớ thảu ꞌnớ. ꞌTứ ꞌva ꞌlẹo phủ báo ꞌmía sau ꞌlẹo au ꞌmướng Bòn, bản Bòn Sương Đốn. ꞌChư ꞌmía Thi. Ờ, ꞌmía Thi, ꞌmía Thi. ꞌNọng dú ꞌna bản. Bản ꞌlạ. Khay ꞌnị bản ꞌlạ ꞌnớ. Ê, đo đa, đơ ꞌnhính ꞌa bái tô khua chaư, đơ ꞌháu ơi. ꞌPi ꞌnọng ơi, ăn ꞌnị ꞌva ꞌchí báu tô ꞌtẹ, ꞌmắn đo báu đảy ꞌnghín ꞌsáng cuông tỏng. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ơi, lăng khôm ꞌháu ꞌna ꞌnớ. ꞌChí ꞌmen ꞌtẹ đo đa, ꞌnọng ꞌa đon tô khôm kiếp ꞌháu ꞌna ꞌnớ. Báu ꞌmắn đo báu ꞌsáng ꞌnớ, chaư ꞌmá ꞌnị lả, đơ ꞌnhính ꞌa bái tô khua chaư ꞌháu ơi. Đa hák sương té ꞌló ꞌpi ơi ꞌnọ. Mẹ em ơi, ăn phủ khuôn khỏi kéng khuôn ꞌhính ꞌnị ꞌmưa té ꞌchạu té. Phaư ꞌcọ đảy sú son phua báo ꞌmía sau, ꞌlọ ꞌquá au đuối hảư ꞌnặn ꞌnọ. Pên phua ꞌmía báo sau, ꞌchương ꞌchưa căn dươn, té ꞌna ꞌmưa té ꞌchạu té. Pên phua ꞌmía báo sau, pá ꞌtố ꞌquám ꞌnọi, ꞌchớ ꞌmưa phua bé, phua ꞌhặc chảu bé ꞌmạy ꞌmía lả háp đua. ꞌNé ꞌpi ꞌnọng ơi, ꞌnăm lăng căn ꞌnăm đua, téng ꞌhướn đang quảng té ꞌna hua ꞌcọ ꞌháu ơi. Sương té ꞌló lả, đơ ꞌnọng ơi, ꞌchí ꞌmen ꞌquám điêu ăn đo ꞌnọ. Ôi, ꞌhặc ơi, ꞌcọ hả đảy khảu sôm son đảy ꞌmưa ꞌpi điêu ꞌna ꞌpéng ꞌnọ. ꞌMí ꞌlụk ꞌpéng sứp tam ón é song ꞌnọi, té ꞌlọ ꞌvới ꞌmí đu đa song ꞌnọi păn ꞌnọ đuông tắm té ꞌna. ꞌLụk ꞌpéng ꞌháu pay ꞌchương ép sư, đơ ꞌchoi ꞌphướng phung ꞌván té ꞌna hua ꞌcọ ꞌháu ơi. Sơi đa, ꞌmá sương căn đé ꞌpi ơi ꞌnọ. Hả cá nưa ơi, bưng ngăng to bưng ngư đê đà, đơ ꞌnọng ơi, song phua ꞌmía ꞌnặn ꞌnọ. Sô ta sô đơ bá tún đơ ꞌló lả. Đơ ꞌnọng ꞌna, phua song ꞌmía lăng sú song, bưng ngăng bá ꞌchí pay đa bang hăng. ꞌNị ꞌhặc ơi, phaư ꞌcọ sảng. Đơ ꞌhướn ꞌnụ lăng téng hả ꞌhướn ꞌnị ꞌnọ kiẻo. Kín ꞌna bái tô khua chaư đơ ꞌháu. Bá buôn ꞌcọ bá ꞌván ꞌpi ơi ꞌnọ, ꞌmứng té tô kheng đo đa. Đơ ꞌnọng ꞌna, khốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọ. Phaư ꞌcọ khảu sú son đảy khuốp ꞌmua ꞌpi. ꞌNé ꞌpi ꞌnọng ơi, dán pên ꞌluống báu ꞌlịnh pay đa bang hăng té ꞌna. ꞌChí ꞌmí khay sín té ꞌló dán lả pay đa. Đơ ꞌnọng ꞌna, ꞌmí ꞌnị phua ꞌnọng phua báo ꞌmía sau, ꞌlọ ꞌquá ꞌháu ꞌnị ꞌna đa. ꞌNhính a lăng tô khua chaư đơ ꞌháu ơi. Sơi đa, chắng ꞌmá đảy ꞌnghín khôm đơ căn đé ꞌpi ꞌhặc ơi ꞌnọ. ꞌNọng đuối song ꞌnọng ꞌpi ꞌháu té. Khe bá chaư báu ꞌlịnh, đơ chắng pên ꞌme hăng. ꞌI đo ꞌquá chaư báu quảng. ꞌTan pay bang sia, chắng báu buôn căn đê kiẻo. Kín ơi lăng tô khua chaư ꞌnhính ơi. Sơi đa, pá sương đa, đơ ꞌnọng ơi, đơ ꞌchí ꞌmen ꞌquám điêu ăn đo ꞌpi ꞌpéng ꞌnọng ơi ꞌnọ. Hả ơi, ꞌhặc ơi, ăn ꞌdệt báu pên chắng pên ꞌliếng ꞌtan cú. ꞌNé ꞌpi ꞌnọng ơi, khuôn ꞌhính ꞌna. Ăn ꞌdệt báu hủ chắng pên ꞌliếng ꞌtan chê. ꞌNé ꞌpi ꞌnọng ơi, chắng pên ꞌnghé ꞌtiếng tăm pươn tay tô báu. ꞌTan chắng ꞌcọ nả khuống hua ꞌháu ꞌi ꞌlọ ꞌquá lả. ꞌNọng ơi lăng tô khua chaư ꞌháu ơi. Sưng té ꞌló lả, đơ ꞌnọng ơi, khum buôn ꞌhéng ꞌnọ ꞌnọng ꞌmứng ꞌna. Khái ꞌnị ꞌtiếng pay tảu ꞌcọ ꞌtiếng ꞌto ꞌháu đeo đo ꞌnọng ꞌpi ơi, song ꞌháu ꞌna ꞌnọ, kéng sam hả ꞌna ꞌnọ. ꞌTiếng ꞌmưa nưa ꞌto chắng hia bá lả pên hăng bang đu song ꞌcốn sín ê hua chaư ꞌháu ơi. Đau ꞌmứng hák ꞌto khôm ꞌvón ꞌhêng dau lo ꞌpi ơi ꞌnọ. Khái ꞌnị ăn bá khuôn đa nơ kéng song ꞌháu ꞌna hia bá lả nơ ꞌnọng ơi. ꞌTiếng pay tảu ꞌtan hu điêu ꞌtan chắng hả ꞌmá tham hả sín ꞌquá ꞌpéng ꞌnọ. Sín ꞌtẹ lo ꞌpi Hák hák ơi, hia ba ꞌtan hu điêu điêu, ꞌtan chắng ꞌmá tham kháo xin ăn ê, hia ba là pên hàng ꞌpươn chắng ꞌmá tham đi lo, ꞌquá chắng ꞌmá tô cơn đê kiểu kín na đang khổ chếp chaư ꞌháu ơi. ꞌPi ơi, tô khêng đo ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ na lơ khôm hảy cái lo bơi ꞌnọ. Ơi, ꞌtan chắng ba đo ꞌpo là kéng ꞌme ꞌếm ꞌháu chắng ba đo đuối ꞌnọ. Hia ba năm bơ quảng ꞌchí dón xe hia ba ꞌmá nê, hia ba ké bơ khôm điêu ꞌpo ꞌpéng kéng ꞌme ꞌếm chắng dón lông xe bang. Hia ba chảu pên hàng ꞌme là lơ chắng dón ca ꞌngớn hảư ꞌháu ꞌmá cơn ê, hua chaư ꞌháu ơi. ꞌMí ꞌtẹ lo là lơ ꞌnọng ơi ꞌnọng. Tô khôm ꞌvón ꞌcáu đa hák ơi đang chó ꞌmá hia ba ꞌpo ꞌpéng kéng ꞌme ꞌếm chắng păn phớn hảư lơ ꞌháu pên pau máư xin ăn ê ꞌtan khá hảư. Lơ pên pau đơ ꞌháu đảy sú song nê hua ꞌcọ ꞌháu ơi. Xin đo là hia ba ꞌmá chếp cuông chaư đơ cơn ê ꞌnọng na ꞌnọ. ꞌTẹ song ꞌháu na đảy đơ sú phua phủ máư ꞌmá tô cơn ê hả láng tô khổ. Chua ꞌpo đơ đơi ꞌnưng song phua cơn ê hua chaư ꞌhứ pé tai báu ê phăng miên ꞌtẹ na hua ꞌcọ ꞌháu ơi. Đa ꞌnọng ơi, ꞌmá tô khôm chaư đơ ꞌtẹ lo ꞌpi ơi ꞌnọng. Ê hák ơi, hia ba ꞌháu sú phua ꞌtẹ báu ꞌchư đảy phua ꞌpéng phủ báo ꞌcọ đơ ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌChí ꞌmen lo là sáo đảy ꞌnọng ơi ꞌpo hàng ꞌpo hàng dang dai nê bơi sau ꞌcọ pên ꞌpo cháy pi. Lơ háng ꞌmía lai nảu song chắng khảu sú son ꞌmá téng ꞌhướn kin, chắng ꞌmá tô cơn ê kiểu kín na láng khổ chếp chaư ꞌháu. ꞌMen lo là đơ ꞌnọng ơi, đơ ꞌcốn sương ꞌnọng hả ꞌnọng. Đuối ơi, hia ba láng tô khổ chua ꞌpo đơi ꞌnưng song phua điêu, ꞌhứ hua chaư ꞌháu báu piến peng thiệt chứ đơ đảy. Hia ba ꞌháu chắng coi ꞌliệng sí lu ꞌhướn nả nơ đuối ơi, ꞌliệng hả lu ꞌhướn lăng ꞌháu nơ, hua chaư ꞌháu ơi. ꞌMen ꞌtẹ lo là ꞌNọng ơi, ꞌnọng ꞌmá hák tô khôm ꞌvón ꞌhêng dau lo. Ăn báu tô ꞌtẹ pi đa ꞌmứng ꞌchí báu khắp lom lom nê đuối ăn khuôn. Pi ꞌmứng báu khôm ꞌtẹ pi ꞌmứng ꞌchí báu cáo tô đom ꞌmá ꞌchí báu pưới na hảư ꞌpi ꞌnọng té ꞌpươn đảy hên ꞌháu nê hua chaư ꞌháu ơi. Hák tô khêng đo khôm ꞌvón ꞌhêng dau đé ꞌnọng. Pua ꞌpéng ơi, ꞌnhá ꞌbuôn ới, bun số thong đa ꞌpi ꞌpéng ꞌnhá hảy. Số hót đảy song ꞌnọng ꞌnhá hák ꞌbuôn chaư, săng ꞌnớ ꞌsịn ê đa, ꞌnhính a ꞌláng tô khua chaư ꞌháu ơi. Tô khua đa, đe ꞌnọng ới, khôn ꞌpéng ꞌpéng ơi, chắng ꞌcoi hák o ꞌmía lả, chắng hák em ꞌmen ới, chắng ꞌcoi ꞌpéng ꞌnhính, chắng ꞌpéng ꞌnọng, chắng ꞌcoi hák o lả. Uôn ꞌnọng chắng ꞌláng pua báu ꞌmía sau ꞌlẹo ꞌnớ ꞌsịn ê đa, ꞌnhính ơi đảy ꞌtếng cá song ꞌchái ơi. Ôi, ôi, bố ꞌbuôn tô ba đọc ꞌchọ, ꞌnhá tan păn ꞌnhá co điêu, ꞌchái ꞌnớ. Ôi, hák ơi, pên té số điêu, song ꞌháu ꞌnhá phun ới, pên té bun. Số ꞌnén păn hảư, ꞌnị ꞌvới ꞌphạ phốc hảư, số ꞌchọ song ꞌháng ꞌlạ căn ꞌnặn ꞌnị ꞌpéng a. Hăn ꞌva phaư hák ꞌchí pên đi, té ꞌpươn ꞌchọ ꞌchí pên đi, đảy hák ꞌmí then tẻm. ꞌNị ꞌpi ꞌnọng ơi, phaư ꞌchí khổ ꞌchương ꞌnọng, then khốc lả ꞌlống điêu đo đa, ꞌnhính a ꞌláng tô khua chaư ꞌháu ơi. Ôi, ꞌpi ơi, phaư ꞌchí khổ, ꞌcọ ꞌnọng đảy ꞌchí hák ꞌcốn điêu, ꞌnọng ꞌmắn đảy ꞌquá ꞌpi ơi ꞌnọng. Ôi, hák ơi, pông ꞌnhó pay sáư phaư, báu ꞌnón thiêng ꞌvến đảy ꞌná ꞌnọng ơi. Phaư ꞌcọ khổ ꞌneng ꞌchí ꞌu thảu, pék ké ꞌpá cai, thôi ꞌná ꞌháu ꞌcọ ꞌpá hua chaư, sú dưn thơng thảu đen ới, phaư ꞌcọ hák ꞌlụk tảu, song ꞌnọi ꞌtếng cá song ꞌhướn đen ới, hua chaư ꞌháu ơi. sương ꞌhéng ꞌnhó lo, ꞌPi ơi ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng hák ơi, phaư ꞌcọ ꞌnhá ꞌdệt ꞌlụk ꞌtáng ai, ta bá mang sia ꞌnớ ꞌnọng ơi. Hê ꞌva phua ꞌpéng ơi, ꞌnhá ꞌdệt ꞌlụk ꞌtáng ꞌmía khửn khôm, dáng dú ꞌlống pản, săng ꞌnớ phaư ꞌcọ pản. Pô khảư ꞌlụk ꞌnọi ꞌtếng cá song ꞌhướn đen ới, hua chaư ꞌháu ơi. ꞌPi ơi ꞌnọng ơi, khắp khỏi cái nét nó. Cát ken ꞌnọng lả, ꞌmứng chắng ꞌmá đảy chuốp cai, ꞌmá ế ꞌhéng ꞌnhó lo, ꞌpi ꞌpéng ới ꞌnọng. Cái ni so to ha. Pú ꞌpéng ꞌmướng ơi, pú ꞌpéng ꞌtếng cá song cá sam, cá ꞌtếng song đảo, đơ ꞌnhính ơi ꞌnọ. Phaư ꞌcọ ꞌnhá bók ꞌpéng ꞌnhá, sia lả đơ uôn ꞌnọng ꞌhế phủ. ꞌNưng ꞌcốn chăn săng đen ới, hê ꞌva ꞌcốn chăn sau ꞌháng pua. Đơ té ꞌpi ꞌcốn ꞌsứn chiêm củ, ꞌnhá ꞌva ꞌhính ꞌnớ, hua chaư ꞌhính ơi. Sơi, sơi, đa, đơ hák tô quăng chaư ꞌhéng ꞌnhó lo, ꞌpi ꞌpéng ới ꞌnọng. Ôi, ꞌnọng ꞌpi ơi, sa pô khảư pên ꞌháng, ꞌháu ꞌcọ báu thiêng khói ꞌsứ pên té ꞌná ꞌpéng ꞌnọ. ꞌMen đo đa. Hê ꞌva phua ꞌmía ꞌháng, ꞌnhám điêu pên ꞌpươn ꞌsịn ꞌnặn ế, hê ꞌva ꞌnhắng ꞌto đa, ꞌlụk ꞌnọi ꞌtếng cá song ꞌtáng ꞌháu ꞌmá ꞌnị, hua chaư ꞌnhính ơi. Ơi đa, hảư đảy ꞌhéng đó ꞌpi ơi. Ê ꞌlụk ꞌpéng ꞌnư khửn khôm, ꞌchu bến ta ꞌdọi, máư ꞌnê ꞌnọng ơi ꞌnọng. Sau ꞌchua khổ sen hỏi ꞌlới ꞌnưng song, ꞌếm ꞌnặn ê ꞌláng khôm kém ngắm pay suốn mí song ai. Khe ꞌva ꞌchí dú ꞌchoi ai, ꞌtẹ dản ꞌtọ ꞌếm máư lả. Lả ꞌnọi sau báu ꞌhặc ꞌpéng au, ꞌva máư ꞌnê hua chaư ꞌnhính ơi. Tốc ꞌhéng đó ꞌpi ꞌhặc ꞌchí lả, hả ꞌmá ꞌtoi ꞌmé ꞌếm ꞌpéng ó sing. ꞌTẹ ꞌnhắng ꞌchí mí ai, máư ꞌsịn ꞌnặn ê ꞌláng pháư đảy. ꞌChua ꞌpo ꞌlụk lả song hả ꞌcốn khôm, chắng ꞌmá tốc ꞌnê kiẻo, kí ná ta đảy ꞌnhính ơi. Chắng ꞌmá tốc khôm băn ꞌnặn ꞌnê kiẻo. Hả ꞌva ꞌlới ꞌcốn ꞌnư ꞌnhá mí phaư ꞌchua khôm, pé ꞌhứ sung khỏi săng ꞌnớ hả ꞌva ꞌlụk ꞌhặc lả. Lả ꞌnọi phaư ꞌtọ ꞌnhá ép son au, ꞌlẹ ꞌnớ ꞌlẹ hên ꞌnhính khửn khôm, ꞌchu bến ta ꞌdọi. Phaư ꞌcoi báu au lả, ꞌlụk ꞌnọi đảy ꞌtoi ꞌláng chaư ꞌlẹ ꞌnớ ꞌpo lả, ê ꞌmé ꞌếm ꞌnhính ơi. ꞌMen ꞌtẹ ꞌlọ lả, đảy ꞌnọng ơi, song ꞌcốn ꞌháu ꞌnị ná. ꞌNọ ꞌpi ꞌmứng ꞌtẹ au ꞌlúa, ê ꞌchí ꞌtố pay lai, ꞌnhắng khửn khửn. Lỏ ꞌbuốn tứm ꞌbuốn khôm hảy, ꞌnê bới ꞌpa báu đảy, ꞌcặt ken ꞌpi lả, ꞌmứng mết bái băn ꞌlẹo ná ꞌnọng ơi. ꞌPi ꞌmứng ꞌchí păn ꞌchưa hảư ꞌnọng ꞌpéng ꞌtố sứp, ꞌmí ꞌtưa ꞌnọng ꞌchí tóp đảy. ꞌChí sứp đảy, ꞌpi ꞌchưa đơ kỉ khót ꞌquám sương báu đê ꞌnọng lai, ꞌnọng ꞌlúa ꞌnhính ơi. Lả đơ hả sương ꞌtẹ ꞌlọ ꞌpi ơi ꞌnọng. Tiếp. Còn báu khơi ꞌva bết đảy ꞌva khơi, ꞌnọng ꞌchí đơng khơi đảy. Chứ là song sam khót đi. Sao nó vào ăn được cắt chứ đấy. Đấy. Hả báu, kỉ khót báu pên ꞌnọng săng. Báu đảy ꞌva ꞌhặc ꞌtưa ꞌtẹ đảy ai đảy. Au tốc lai ná đê. Vâng, vâng. Là vào ăn được cắt chứ đấy. ꞌMắn bơ ꞌmắn. Cắt chứ đấy. ꞌPi ơi, ꞌnọng ꞌmứng ꞌtẹ ꞌbuốn ꞌhéng đó lả, đơ ꞌnọng ꞌnhá ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọng. ꞌBuốn ꞌcọ báu ꞌva lo lả. Đơ ꞌpi ơi ꞌláng ꞌtố khua chaư ꞌháu ơi ꞌnọng. Ôi ꞌpi ơi, chiêm sưn ꞌtẹ ꞌnọng ꞌmướng đảy dú ꞌcốn điêu, khuy ꞌbuốn khôm khổ, đơ ê đó lả, đơ ꞌnọng ơi, ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọng. ꞌChí ꞌmen đó lả, đơ ꞌhặc ơi ꞌláng khổ, chếp chaư ꞌháu ơi ꞌnọng. ꞌNọng ꞌcọ đảy chuốp ꞌpo đảy sú ꞌluống song, ꞌlẹo đó phua ꞌmía ꞌnọng ꞌpéng ꞌcọ đảy sú song, đơ ꞌcú ꞌhéng phiêng nả, đơ ꞌlẹo đó ꞌpi ꞌpéng ơi ꞌnọng. ꞌMen đó lả, đơ ꞌnọng ơi, ꞌláng khổ chếp chaư ꞌháu ná. Là bây giờ cắt chứ. ꞌNọng ꞌcọ đảy song ꞌnọi đảy ꞌchư đơ ꞌchái ꞌlới, ꞌlẹo đó lả ꞌnhính ơi, sau chaư đơ ꞌnhính ơi. Ê, ꞌbuốn cơn đê đả, ꞌpi ơi, sai chaư ꞌnhính ơi ꞌnọng. ꞌHư ꞌnhám sau ꞌtẹ ꞌnọng ꞌmướng ná, đu ꞌnọng ꞌmướng ꞌtẹ ꞌnhắng đảy khắm khảu hảy hả ꞌpa ꞌmá ꞌpi ơi, đu ꞌmướng ꞌnọng ꞌmướng ná. ꞌMen đó lả, đơ ꞌpi ơi, ꞌláng khổ chếp chaư ꞌháu ơi ꞌnọng. ꞌLụk ꞌnọng ꞌpéng ꞌmướng ꞌnhắng đảy khắm lai hả ai ꞌmá đé ꞌchu. Đin ꞌnhính ơi, đin ꞌpi tiếc hua chaư, đin ꞌnhính ơi ꞌnọ. ꞌMá ꞌmuôn ꞌcợn đảy hả khôm khổ, ꞌcợn đảy hả ꞌpéng ơi. ꞌLụk ꞌtan hảư ꞌlớ ꞌpọ ꞌmá cai ta ꞌmá ꞌnê lan ꞌpéng ꞌmướng ꞌnặn ꞌnọ. ꞌMí ꞌló đa, ꞌmí ꞌló ꞌnọng ơi, ꞌtộc ꞌto ꞌtan sau pinh, ꞌhứa ꞌhướn tảu ꞌcọ ꞌlốm pát cai ꞌmá ꞌnặn ꞌnê. ꞌPi ơi, ꞌlụk ꞌtan hảư ꞌmuôn ꞌpá cai nả, đin ꞌlụk ꞌháu ꞌnê ꞌnọng ꞌmướng ꞌtẹ ꞌmuôn ꞌhêng ꞌló đa, đin ꞌnọng ꞌhá ꞌcốn sương ꞌnọng ơi ꞌnọ. ꞌMá ꞌcợn đảy kiẻo, ꞌpi ꞌnọng ơi, lăng ꞌtộc hua chaư. ꞌNọng ꞌmướng chắng đảy ꞌto nả hả máư song ꞌhướn ꞌmá ꞌló đa, ꞌnhính ơi ꞌnhính ꞌtộc khôm chaư, đin ꞌhêng ꞌló đa, đin ꞌnọng ơi, ꞌnọng ꞌmướng ꞌnặn. ꞌMá ꞌmuôn ꞌcợn đảy hả khôm hảư, ꞌcợn đảy ꞌpéng ơi. ꞌMá đon ꞌnọng ꞌnớ, ta đảy ꞌmá nải ꞌnớ. ꞌPi ꞌnọng ơi, ꞌmuôn ꞌhêng ꞌnọ. Đảy đảy. Bật đi. Hả ơi, ꞌnọng ꞌhặc ơi, ăn báu ꞌtộc ꞌtẹ báu ꞌva ꞌló đa, đin ꞌhặc ơi, song ꞌháu ꞌtẹ. Hé ꞌva ꞌháu ꞌcọ đảy sú ꞌchu hả máư lăng đi điêu đo ꞌnọng ơi, ta ꞌva hé păn ꞌpi ꞌháu ꞌcọ đảy bình an hạnh phúc ꞌtẹ ꞌhứ ꞌháu ꞌcọ ꞌmớ ꞌlứm sia lả ꞌlụk ꞌnọi phủ dú ꞌtáng phua ꞌháu ꞌmá ꞌnê hua chaư ꞌnhính ơi. ꞌTộc ꞌhêng ꞌnọ ꞌpi ꞌhặc lả, ꞌuôn ꞌnọng ꞌva ꞌnhính ꞌtộc. ꞌTộc ꞌto ꞌchớ ꞌlống ꞌleng ꞌngai, phốc pung phốc ꞌpán lả ꞌpưa ꞌnặn ꞌnê ngắm ꞌhọt lả. Song ꞌnọi kin dú ꞌtáng phua ꞌnặn ꞌnê, hua chaư ꞌháu pét tai, páo ꞌhế phăng ꞌmiên, ꞌcọ ꞌmen ꞌháu ꞌlo hua chaư ꞌháu ơi. ꞌTộc ꞌto ꞌtan sau ꞌná pinh, ꞌhứa ꞌhướn tảu ꞌmắn ꞌcọ ꞌlốm pát ai ꞌmá ꞌnặn ꞌnê ꞌnọng ơi, ꞌtan chén pa. ꞌHướn ꞌnưa ꞌmắn ꞌcọ ꞌlốm pát ai tảu ꞌnặn ꞌnê, song ꞌlụk ꞌháu ꞌtẹ ꞌchí hảy ta ꞌdoi ta ꞌva đảy ꞌlống ꞌlọ ꞌquá ꞌpéng ꞌháu ơi. ꞌMen ꞌló đa, ꞌnọng ơi, ꞌnhính ꞌtộc khôm. Hé ꞌva lui ꞌlụk ꞌháu ꞌná, ꞌtộc ꞌto sau ꞌchí chung khen săn căn pay ꞌhướn tảu, đảy pay sáo so ꞌcứa ꞌnê ꞌnọng ơi, ꞌtộc ꞌto. Lui ꞌlụk ꞌháu ꞌná, sau ꞌchí chung khen căn ꞌmứa ꞌhướn ꞌnưa sáo so khảu. Sau ꞌchí tảu ꞌquá bản pay sáo hả ꞌleng, chắng ꞌmá ꞌtộc ꞌcợn ꞌnê kiẻo kin ꞌna ꞌláng khổ chếp chaư ꞌháu ơi. ꞌPi ꞌnọng ơi, hả báu ꞌtố đảy đo ꞌchí ꞌnị ꞌnớ, báu khó tháng đảy đo. Chao ꞌnớ.